Akutati. Akututu. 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 13. Akututu. 13. Akututu. 13. Akututu. 13. Akututu. 13. Akutati. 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 14. Akutati. 14. Akutati. 14. Akutati. 14. Akukitsis. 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 15. Akukitsis. 15. Akukitsis. 15. Akukitsis. 15. Akuchaxan. 16. Akuchaxan. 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 16. Akuchaxan. 16. Akuchaxan. 16. Akutujun. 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 17. Akutujun. 17. Akutujun. 17. Akutujun. 17. Akutsayan. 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 18. Akutsayan. 18. Akutsayan. 18. Akutsayan. 18. Akutsayan. 18. Akunajatsa. 19. Akunajatsa. 19. Akunajatsa. 19. Akunajatsa. 19. Akunajatsa. 19. Akpuxum. 20. Akpuxum. 20. Akpuxum. 20. Akpuxum. 20. Akpuxum. 20. Akpuxum. 20. Akpuxumatam. 21. Akpuxumatam. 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 21. Akpuxumatam. 21. Akpuxumatuy. 22. Akpuxumatuy. 22. Akpuxumatuy. 22. Akpuxumatuy. 22. Akpuxumatutu. 23. Akpuxumatutu. 23. Akpuxumatutu. 23. Akpuxumatutu. 23. Akpuxumatutu. 23. Akpuxumatati. 24. Akpuxumatati. 24. Akpuxumatati. 24. Akpuxumatati. 24. Akpuxumtati. 24. Akpuxumakitsis. 25. Akpuxumakitsis. 25. Akpuxumakitsis. 25. Akpuxumakitsis. 25. Akpuxumakitsis. 25. Akpuxumkitsis. 25. Akpuxumachaxan. 26. Akpuxumachaxan. 26. Akpuxumachaxan. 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 26. Akpuxumachaxan. 26. Akpuxumchaxan. 26. Akpuxumatujun. 27. Akpuxumatujun. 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 27. Akpuxumatujun. 27. Akpuxumatujun. 27. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumatsayan. 28. Akpuxumanajatsa. Akpuxumanajatsa. 29. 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 Akpuxumakaw. 30. Akpuxumakaw. 30. Akpuxumakaw. 30. Akpuxumakaw. 30. Akpuxumakaw. 30. Akpuxumakaw. 30. Akpuxumkaw. Akpuxumkaw. Puxumkaw. Akpuxumkaw. 30.